Ju, Namo Buddhaya. Ecche tomare mui ekko pocchon sunebatte ecchong. Changma hodai pocchon oleyo, ibe olode ekko kahini. Ekko bhanter ekko kahini. Bhogoban Buddho amolot gudi jiye ekkan ghotona, ekkan kahini. Ei kahiniyan gudi jiyede olode Savatthi, nole Sravostit. Changma hodai Sravosti oleyo, Palidi hoi dile Savatthi. Ei Sravosti nogorot gudi jiye ekkan kahini. Ei Sravosti nogorot ikko gabur manuj, gom giritti sudummor manuj, gom family-r manuj, majon family-r manuj, Bhogoban Buddhor desona sunye. Bhogoban Buddhor desona sunine suni ta monan bari ekkan hi honne bodoli jeyegoi. Te bujilode ei jinghanit jemba majon ode sat, jemba sugi thede sat, jemba hi honde, nami dami ode sat, ei songsar dugottun hono jone baji no paron, songsar dugottun bhog gora pore. Senotte te hi gurilo, te songsaror proti ekkan bitrishna jagine jagi, te ekko sonnyasi otoba bhante ologoi. Jokkene bhante oye, uposompada lolo, ta nangan dilakke olode Tissa. Tissa bhante guri thakke thakke bej diri no jenei omohodo ekkan osugot porilo. Omohodo osug olode. Bek hiyeganot pora udilak tara. Poille poille ekkere biching biching sigon sigon guri uttun. Se poredi omohodo sei biching biching poraun dangor oyon. Emon guri dangor oyon, dangor ode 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 poja dokken onei oi padi jeyondoi. Padine padi se poraun kine, pojaunottun ikke puj nigile. Jokkettun duri puj nigiler, sokkettun duri Tisse no dani dagi tare puj nigilede bhantebo, nole Putigata guri nang tuno, puti mane olode iye, hi honne, puj nigilede bhante, hi honne, pora bhante, nole puj nigilede pora puj bhante guri, Changma hodai hole pora puj bhante guri nang thoi dilak tare. Palidi Putigata Tissa. Sebeden ei jokkene ta hiyegan, goda hiyegan gaga, goda hiyegan puj nigile, goda hiyegan pora pora. Emon mane serious oyegoi, ta aruno mane iye osol oyondoi, ta aruno no solon ar, ta hiyegano mane jagat boide boide thei pai. Ta hiyeganottun emon puj nigile, emon rokto nigile, ta goda siboran bele puje, rokto loi, luo loi goda bele hi honne, biji jai. Sei bicche siborano bele sugune suge goda aro bej bele puchchani mane poraun gaga on. Goda bele mane poja baj nigile, pujo baj nigile, hai hure jele, hai hure bele jei no pare. Sei baje, sinde baje bele jei no pare. Puj nigile henettei. Manuchchune tare taidu ar no janar. Poille poille ola bhante une hiju tare seba jotno guribar siyon, seba jotno gocchon, jerani ta condition-an emon mane serious oyegoi, nei bandoi, hiyongottun o tare bair guri don, mane hiyongottun o tare, hiyongottun bair guri dinedi, u hiyongo baredi ekkan, iye, banga sanga ekkan, jehon ekkan, mane gorot tare toyondoi. Te hono osohai gurinei, hono jon nei hai hure bandoi, hono jon nei, osuk, durbol, gai gai te mane siyot puri elo. Bhogoban Buddho olode moha karunik. Nitto Bhogoban Buddho bele benne belle goda sero hitte bele tar dibbo soge sai ecche, hare desona dile honna orhot obo, honna margo phol labi obo. Te sidinne te digilode ei Putigata Tissa bhantere. Putigata Tissa bhantere digini digi Bhogoban Buddho degilode Tissa bhante tare do mane pele, iye, hi honne, pele gelak, hono jone no sadon ar. Te ar mattor ei pela sela heleyo manjottun ei bhantebor ecche tare judi desona dile orhot obar, orhot phol, margo pholan pebar moto tar ekkan paromi age. Te Bhogoban Buddho hi gollo? Te nije nije te je iye goranot agegoi, se goranot jeinei jei ta Bhogoban Buddho soyong te jeinei jei gorom pani pat dilogoi, gorom pani udere dilo. Te se pore aro Bhogoban Buddho onno bhantegunore holode, "Doro, doro, doro, iyene ei Tissa bhantere hiyongo bidire ano, hiyongo bidire nejelak." Bhantegune Bhogoban Buddho ejer, ta bhante iye rogi manjore seba gorelloi digine digi, bek bhantegune mane hi honde, iye, olo jolo lak, "O, Bhogoban Buddho de seba gorotte, je amiyo guri oi." Se poredi Bhogoban Buddho hi gurilo, tarare mana gurilo, "Na, tumi no goccho, just tumi bone ei bhante, Tissa bhante siboran doi dugo jo ar sugei du." Se poredi Bhogoban Buddho nije ade iye Tissa bhanter ga hiyegan doi dilo, ga ani gadei dilo bhantere, Tissa bhantere gadei dinedi. Te se pora puj siyani bekkani bele hajei dilo, puriskar guri dilo nije nije. Te bad bagi tare gadei dinedi gome dale nuo sibolloi bele pinei dilo, sibolloi pinei dinedi. Te se je pojje pojje bichun ekkan gom bichunot bele porelogoi. Se poredi bek bhantegunore dagin lage Bhogoban Buddho bele holo, "Tumi enanyen no goccho." Mane osukke pela sela bhantere manjore pele no do. Osuk manjore, jara rogi manjore seba gorile, jara rogi manjore, osukke manjore seba goron, tara Buddhore seba gore para oi. Senottei osukke rogi manuj digile tarare nahi seba gorana, ar tarare seba gorile Buddhore seba gore para oi guri Bhogoban Buddho bad bagi bhantegunore desona dilo. Se poredi Bhogoban Buddho Tissa bhante je bichunanot puri elo, se hure jeinei jei desona dena suru gurilo. Jokkene ei Tissa bhante gadi pelo, nuo sibor urilo, ta monano ebbere mane santo puriskar desona sunibar moto upojukto ekkan monisikota oye bel. Te jokkene upojukto digilo, Bhogoban Buddho tare ekkan desona dilode. Ei hiyegan honodin jonommo no tebo, ekdin bekkunor moron ebo. Ei hiyegan olode bongur hiye, hokkene bongibor, hokkene boj jai, thik nei. Jokkene ei hiyeganot poranan nigile jebogoi, ei hiyegan jemba bol, jemba dol odo sat, budum guri nahi mora gaj jokkene madit pore para, budum guri nahi pore. Ei thik senenni guri ei hiyegano jokkene poran nigile jebogoi, mane ei onitto hiyeganot nitto guri babini, babile, onitto hiyegan onitto guri babile tara suk pan, onitto hiyeganot nitto guri babile tara duk pan. Ar ei hiyegan olode, bana olode, iye, darbo hotta san, poran nigile jele budum guri madit pore. Te ei dhoron guri Bhogoban Buddho nanan babodo guri desona dinedi, Tissa bhantere desona dinedi, Tissa bhante suni rolo, se peden tar monan hu potpotte oni oi, bek asrobo dhormo, bek asokti enottun mukti oni oi, te orohotto margo phol lab gorilo, ar loge loge porinirban prapto olo orohotto margo phol lab gurinei. Se poredi Bhogoban Buddho ta hiyegan daho guri dinedi sidu se hiyongo ta dhatuundoi ikko stupa bani dilo. Jara jara orohot on, tarare nahi sokkene Bhogoban Buddho amolot orohot ole sei dat iye bhante daire purine puri daho gurine guri sei je orohot, orohot bhante je dhatu pai, se dhatuunoi ikko mane stupa bane didak. Thik senenni Bhogoban Buddho ei jehetu te ekko orohot puripurno poripokko ekko orohot bhante, senette tare daho gurine guri ta arundoi, dhatuundoi ikko stupa baneyon. Se poredi bad bagi bhanteuni ei ghotona dinedi ekkere amogolak, amogunoi helo hala, helo hala guri mane hoda batta hodon. Iyan do ami ekkere buji no parilong je bhantebo, mane jibe orohotto margo phol pebar ekkan samotto elo, se dhoronor bhantebo emba osugot hene purilo, hene ta hiyeganot emba hene osuk olo, ar tar orohotto margo phol pebar moto hi parami gocche. Te se porede Bhogoban Buddho ei bangi hoi dilo, otit jonmot kormo hi gocche te. Bohut dino age, bohut otidot, ekko arokko Buddho amolot ei Tisso elode olode ekko siyeri, mane pek siyer gurido. Balukkun, balukkun pek siyer gurine guri sigun bijidogoi, ei pek biji biji ta jinghaniyan hadedo. Jokkene beja jedo bele ei pekkun jokke mane ajar ajar pek, sot sot pek jokke bele duribo, pekkune uri jei no paron para, tara doani bangede, tara tengani bangede, tengani bangede ekkur guri ekkan jagat thoi. Ei sigun te beje, ar jokke mone sokke sigun rani hai, ar iyan ta songsaran thik senenni guri suldo. Ei pek duri duri, duri duri. Mattor ekdin bele tar emon ekkan hobal gom oye, uggo Pocchego Buddho, Pocchego Buddho ikko bhante, jibe Orhot bhante nahi Pocchego Buddho obod nahi, Orhot bhante obode. Orhot bhante abada guri ta gorot mane hi honde pindo soron gorelli. Pindo soron gurinei guri digine dige te babilo de, mui do balukkun prani hotta gocchong. Mattor ei bhantibo olode ekkan hub puripurno parami jinghani hadar. Mor do bohut hiju hana age. Mui ei se sroddha jagine jagi nahi bele tar begottun gom hanagan hub sroddha loi sei Orohot bhantebor sabekko nahi bore dilo, pindo, pindoan, pindo di dilo. Pindo dede solat hub sroddha sette bor magilo de bele, "Tui je sotto dhormoan buji pacchoj, muiyo ekdin jeno se sotto dhormoan bujine buji dugottun mukti oi parong para, soran pang para," se dhoronor bor makki. Ta se Orohot bhante bole, bole ashirbad dilo, je mono aja age, se mono aja puron ok gurinei. Te ei Bhogoban Buddho tar potte bangi hoi dilo, ei je ei jonomot etto hosto duk pelode olode, sei sokke amolot pekkunor theng duoani bangi dinedi prani hotta gojje henette ei amolot jode hoda guri, mane sigicche neye osugot rogot purine puri hosto peye. Ar orohotto pebar moto tar parimo oyede olode ei sokke amolot orohotto bhantere just ekkan siyong dinedi. Orohotto bhante jiyan kalena dana, mane olode jokke lage sokke logotte je danan di pare siyan olode kalena dana. Ar kalena danane aro ekkur upojukto oide jokkene gu tor Orohot bhantere di pareli. Ar Orohotto bhantebore dede sora tor ekkan mane, je dibi, jibe de sibe monot dol sroddha utponno ole. Ei senottei sokke amolot diyan kormo gocche, ek olode pabo kormo gocche, pekkunor duo teng bangi dinedi, arekkan punyo kormo gocche de uggo Orohot bhantere pindo dinedi. Senottei donuan te ei kormoan bhog gocche. Mattor je jene sene Orohot oyegoi. Senottei ei pocchon kahinianotte ami buji parilong olode, hono din haro jonore pegore ho onno jonore ye hi honne ingse no gorana ar osukke roge manjore seba jotno gorana, nije Bhogoban Buddho seba jotno guri patte ami hi oyede. Ei senottole jara osuk, jara rogi, jara seba jotno lage, tarare seba jotno gorana, tarare seba jotno gurile soyong Bhogoban Buddhore seba jotno gore para oi guri Bhogoban Buddho desona di. Te iyan olode ei Puthigata Tissa bhanter kahiniyan. Ar jokkene sujok pai, jokkene ju pei ami, sokkene uju bole punyo ham gorana. Hono punyore sigon gurine guri no babana, jinanni guri Tissa prani hotta gurine guriyo te Orohotto margo phol pebar moto parami guri pacche de uggo Orohot bhantere samonye ekkan pindo dan dinedi, sroddha sette pindo dan dinedi. Senotte sigon hono punyo hamore sigon no babana ar ingse ham no gorana, rogi manjore seba gorana, osukke manjore seba gorana, e sokkene nahi Buddhore seba gore para oi, ar punyo oi. Te iyan oi olode ei kahiniyan Changma hodadi ekkana lamba oye, Ingrejindi mui gocchong, Ingrejindiyo suni pariba, ar Ingreji jara no bujon, Changmadi bujibatte ei kahini bana olo, aro mui ittun bej banem, mo loge thebar hojoli thelo. Bekkunore arekbar patturuttu janei mo ei video recording, audio video recording ayot mui thum gorongor.